Dai ni na ngwi pyaw ai Chyoi pra ban sa ai laban nhtoi hta e, prat hkrun lam ngu ai ga baw hte rai na, ga baw hkyen ai lam hta e, chyeju prat hkrun lam ngu ai lam hpe kalang bai myit nchyan shaw let, anhte na asak hkrung hkawm sa lam hpe e, nhtang sumru yu ai lam ni, ya dai ni na ngu ai hta anhte hpabaw ni galaw nga ga ta? Shawng lam ngu ai hpe anhte kaning re makam npawt hkri dun hta e shingrau nna, shatawng nna, prat hpe gawgap na hkyen nga ga ta, ngu ai lam hpe e myit nchyan woi shaw lu na matu mungga hpe dai hku hkyen da nngai re ai. Tsawra ai nu wa ni, anhte kalang marang gaw, prat hkrun lam ngu ai hpe e shani shanang anhte hkawm sa nga ga ai, ngu ai hpe chye nga ninglen, ndai prat hkrun lam ngu ai hpe e anhte manu shadan ai lam hta dum hprut ai lam ni, pandung atsawm n da sha rai na i, tinang a lagaw ndung yawng e, shing nrai marai langai ngai a me woi agaw ai de e, anhte pyawng pyawng rai na hkan nang mat mat rai ahkying aten i, gade daram law mat saga ta? Prat hkrun lam ngu ai hpe anhte myit wa yu shaloi, anhte a na lagaw lahkam ni hte anhte prat hpe e hkawm sa nga ga ai, ngu ai hpe kam shut shara nga re ai. Lai sai 2000 ning jan wa ahkying aten hta e, ndai sociologist ni gaw research kaba hpe shanhte langai mi galaw ma ai re ai. Masha 2000 daram hpe shanhte research galaw ai ahkying aten hta e da, masha langai mi gaw rap shara dat yang i, average hku na nga yang, lani mi hta lagaw lahkam 6800 daram lahkam ai re ai. Dai 6800 ngu ai lam hpe e, gumhpawn ma wa aten hta e, prat ladaw ngu ai e, prat hpe chye hkawm chye sa wa ngu ga, adulthood kaw na rai wa ngu hta e, ma lagaw chye hkawm sa gaw, lahkawng ning hkan na gai zet hkawm ai gaw, i, tu tu ta ta rai na, hkawm wa hpe average hku na asak 60 ning ngu ai ram hpe e myit wa aten hta e, masha langai gaw lagaw lahkam 2.5 million daram lahkam hkrup ai. Dai a na lachyum gaw, laning mi hta e, deng 1182, shamu shamawt hkawm sa le i, lam hkawm ai, o, hpak hkan hkawm ai nga, nta kaw, nta bungli galaw let, hkawm taw nga ai lam ni, daram nga ai. Rai yang gaw, prat ladaw ting hta rai jang, deng 74462 daram, masha langai gaw hkawm ai re ai. Dai a lachyum gaw, dai ni anhte nga pra nga mungkan ngu ai hpe e, prat ladaw shaning 60 ngu ai laman hta e, masum lang daram shinggrup yin ga ai re ai da. Law la ai prat lagaw lahkam ni hta e, tsawra ai nu wa ni e, pyaw ai hkrun lam ni hpe mung, lagaw lahkam ni hpe mung, anhte htawt lu na ga ai re ai. Kalang lang kashawt ai, ahtu ai, dai hta grau nna, galau tamaw jaw ai aten ni mung, she mahkoi nga kun e. Amyu myu rai na, nga pra ra nga ai mungkan hta e, kalang lang ndai lagaw lahkam ni hpe pyi n kam htawt mat na zawn nga, sha, ngu na i jahkring kau na zawn nga aten ni mung, gade daram she anhte hta nga chye nga a ta? Tsawra ai nu wa ni, rai yang gaw, ya dai ni na nang e anhte a na asak hkrung hkawm sa lam hta e, prat lagaw lahkam ngu na i ga shadawn jaw taw nga, anhte a na shani shanang na asak hkrung hkawm sa lam hpe, anhte nlang hte wa, gade daram, kashawt kataw, amyu myu rai na i, gai ngan rai na, galau kataw mau wa mai, shing nrai hkring mat mayu kaw na anhte lawt na matu, sadi maja let anhte gara hku manu shadan nna, prat hkrun lam hpe gawgap na re a ta? Hpaji mu nu ni tsun ai gaw, "Every steps in your life is just so important." Shani shanang na lagaw lahkam shagu gaw da, nang ngai anhte a matu kade ahkyak ai re ngu ai hpe myit dum nna, prat ngu ai hpe atsawm sha dinglik yu nna, sawn shachyaw hkawm sa na matu grai na ahkyak ai. Dai rai lu na matu gaw, pandung da ra ai. Dai pandung ngu ai hpe asan apra sha tawn da nna, dai pandung hte anhte n shut n shai rai na, n kashawt n kataw, lam numshe n shang ai sha hkawm sa lu na matu gaw, sadi maja nna shakut hkawm sa ra nga ai, ngu ai hpe e, dai ni nang ngai anhte mu na rai ga ai re ai. Shakawn kungdawn sara wa gaw, shi a na asak hkrung hkawm sa lam hpe prat hkrun lam ngu hpe gawgap ai ahkying aten hta, ndai chyum mungga hpe e shi sagu rem ai aten hta ka ai kun, hkawhkam hkawseng byin ai aten hta ka kun gaw atsawm gaw n chye lu ai. Rai timung, shi a na prat hkrun lam hta e, dinghta mungkan ga ntsa na agung alau lam ni kaw na shi koi yen na matu grai sadi ai. Mayat sha anhte hti mau wa kahti galai gaw, Shakawn Kungdawn 19 kaw na rai. N chye nna shut ai lam hpe ngai kaning di lai kawt lu na re a ta? Dingsa galaw ai yubak kaw na mung ngai n hkan nang u ga, ngai hpe mawai la e, hkrak hkrak ai wa i e. N chye na gaw kadai wa dang chye nna shut na law i? Rai timung, kalang lang nu wa ni anhte wa, shanang ai le, n kaja re ai ngu hpe chye ai. Ndai gaw anhte prat hkrun lam hpe dingbai dingna jaw wa baw re mung chye ai. Tim kalang lang anhte n chye masu su nna, i, shanang taw yubak kade law mat sai. Tim nang shakawn kungdawn shara wa gaw, shi a na sanggawm sa lam hpe e, Karai Kasang a lata, mai kaja ai lam ngu na, shi hpe makawp maga bau sin lanu lahku let chyeju lam hta lam woi nga ai Karai Kasang a myit ra ai lam ngu na, shi n shai mayu ai. Dai majaw, shi a na lagaw lahkam ni hpe maka mayu ai. Shi a na lagaw lahkam ni hpe shagreng mayu ai majaw, 119 lang na shakawn kungdawn daw kaji 105 hta kaning nga? Na a mungga gaw nye a lagaw a pyengdin hte nye a hkrun lam a nhtoi rai nga ai. Ka. Shi a na lagaw lahkam shagu hta e mungga hte shingdaw nna, Karai Kasang gaw ngai hpe htani htana asak de woi lakawn nga ai, ngu ai kaw na n shai mat na matu, shut hpyit tawt lai nna, ngarai de sa wa mai ai de n yawng lu na matu, lagaw lahkam htawt dai ahkying aten hta e mungga hte shingdaw mayu. Dai majaw, na a mungga gaw nye a lagaw a pyengdin hte hkrun lam a nhtoi rai nga ai. Dai hta shi matut hkawm sa lu na nu, na a mungga gaw kade dwi nga a hka, nye a n-gup hta lagat jahku hta grau dwi nga ai. Na a ga matsun hte ngai myit su nga nngai, dai majaw masu ai lam shagu ngai n dawng nga nngai. Aga, tsawra nu wa ni e, Karai Kasang hte ni htep ai hku na prat hkrun lam hpe gaw gap yu ai. Shakawn kungdawn shara wa na makam, dai ni anhte bau la ra na re lo. London ga du rai gaw, British Museum hpe ngai n lu n da woi shang ai. Dai kaw ngai grai mu mayu gaw, Israela amyu sha ni hpe e, bawng 70 ning Babilon kaw dung ai kaw na lawt na matu ahkang jaw dat ai. Hkawhkam Kuru a na, English kaw gaw Cyrus the Great nga i. Nanhte a na buga ginra de hpe bai wa manu e, nga na ahkang jaw dat ai. Cyrus Cylinder ngu ai, Kuru a na Cylinder ngu ai, dai prat na gaw ya na zawn, maisau laika pa prat n rai shi gaw i. Dai majaw shanhte gaw ga hpe i, cylinder pungzan i, lung lung re na galaw dat na, dai kaw laika ka. Dai hpe i hpai nna mungdaw shagu hta i shanhte gaw dai decree hpe i shachyam shabra ra. Ngai dai hpe grai mu mayu, ngai na chye tawn da gaw British Museum kaw nga, n lu n da tam ai re, mu ai, grai kabu ai i, British Museum kaw Cyrus the Great, Israela amyu sha ni myit ning sin sin ai kaw na shalawt wa ai, Karai Kasang na galaw ai magam bungli, Karai Kasang hpe pyi n chye ai hkawhkam wa na myit masin hpe shanya kaw nna Israela amyu sha ni wa shing let de di. Ang sha-a wa dai kaw ngai grai hkungga i, grai admire byin ai, inspiration i, hkrang pan, dai hta grau nna hkrang tawk i, pabu, paji, architect galaw Michelangelo a na special exhibition i, pya hkan langai mi nga taw nga ai dai gaw i, gumhpraw jaw ra i, dai gaw pawng 25 nga nye madu jan gaw, shade de hpu gaw Michelangelo na handwriting, shi a na painting ni hta sa yu na matu gaw daram ram gaw n kam shaw sa ga law, prat mi hta kalang she re, ma kalang Michelangelo na madun mi law ngu timung mu baw n re law sa ga ngu na, anu wa ni mali hte i anhte hpe hkan woi sa ai, anhte a na kanau kasha hte rau anhte manga, ngu i pawng 150 jing di ra nga, dollar 200 mang, tim grai tan ai hta ngai mungga langai lu ai law. Michelangelo gaw 1500 jan aten hta ya dai ni na Italy mungdan na i nawku htingnu ni a na manu maka hkyik hkam ai, paji pabu ni hpe lit la ra, dai hta grau na, ya na manu maka tsawm htap hkyik hkam taw nga i, Saint Peter Basilica law hpa law nga, Roma chyaw gaw n du da, dasang n sa. Hpa majaw nga, hpang kalang na trip hta i, Roma mare, Korinhtu mare ngu na, Ehpesu ga shingran laika kaw na, buga hpung sanit rawng ai, Turkey mungdan de du hkra nna, alak mi rai nna, makam de seng ai hkrun lam kalang naw baw na ngu na nan n sa i. Tim Michelangelo na dai kaw sa mu, sa mu rai gaw, ai mau nan re law, shi a na hkrang pan ta maka ni i, shi ka lai wa manuscript ni hpe dai kaw madun tawn da hta i, nye a myit hpe grai rai na gang mau wa langai mi nga. Michelangelo shi bungli ma grai law i, shi hpe ap tawn da bungli li gaw law she law dan gan na hkyik hkam ai htingnu kaba ni hpe shachyaw ra na, dai kaw shi paji soi a na, ning hkan na ceiling hkan ni soi na, loi ai bungli n rai. Shi a ma grai li, rai tim dai hpe shi chyeju shakawn na galaw nga hka ngu hpe, shi na sa da langai mi hpe ngai wa mu, kaning nga ta ngai. Now on the right foot and now on the left, shifting back and forth, I search for my salvation. Ya nye a lahkra lagaw, ya nye a lata lahkra lagaw, lahkam htawt dai hkyen, shawng hpang rai na lahkam htawt nga ai ten hta e. nye a hkye hkrang la ai lam hpe ngai galoi mung tam nga nngai. Aga, kaba dik ai ga si wa n re ni, nu wa ni e? Anhte nlang hte gaw, anhte a na lagaw lahkam ni hpe chyai la bai she htawt ai prat hkrun lam a magam amu hpe kam ai hku sha anhte galaw ai. Dai daram ram rai nna, hkyik hkam ai, o, Michelangelo a na, shi a na hkrang pan ngu gaw, hpan da ai maumwi kaw na, htaw Madu Yesu Hkristu na wudang hkrun lam du hkra rai nna, dai aprat na alik laika n chye ai masha ni myi hte chyaw mu lu nna, Yesu na tsawra myit hpe mu hkam sha na matu shi galaw wa ai masha. Shi a na kabya i, shi kabya ni ma gai ka rai nga i, ga shagawp ni hpe gai ka ten hta i, ya ndai laika ndai gaw shi a na manang langai mi rai nga ai, Victoria Colonna ngu ai kanu kana langai mi hpe shi ka rai. Victoria e, nye a prat hkrun lam wa a Karai Kasang a chyeju hta manu dan la. Nye a lahkra lagaw htawt dat, nye a lapai lagaw htawt nna, ashawng ahpang ai na ngai hkawm sa nga ai ten hta e. Dai hta, "I search for my salvation." Nye a na hkye hkrang la ai lam hpe ngai adum sha rai na ngai tam nga nngai. Jaw ai nu wa ni, hkye hkrang la ai chyeju hpe anhte n ging n dan timung, Karai Kasang a na tsawra myit hta anhte lu la saga. Dai chyeju dai hpe manu shadan na matu gaw, shani shagu na anhte sat lagaw lagaw lahkam hta rai nga re ai. Fanny J. Crosby, ngai gai ra ai i, mahkawn ka sara ni kaw na langai mi, hymn 7000 jan hpe ka ai, ngu na nang kaw ma tsun sai i. Ya lahkring anhte hkawn na re. Yesu lam htum hkra woi la ai, hpa mi naw ngai ra na kun? Lam shagu hta shi a chyeju ya du hkra, shi nan madun ga, ngu na hpaw na ka mu. Prat hkrun lam hta yawng pyaw hkrai gaw n rai nga ai. Yesu lam htum hkra woi la, ngai hkawm wa ai hku seng ya, ru ai hta shi ngai hpe kum da, asak mung ngai hpe jaw nga, ngai n-gun yawm di kataw yang, myit masin mung hpang gara. Anhte myi mu ni pa prat hkrun lam hpe e hkawm na, kalang lang yak ai hku hkam sha gaw, myi n mu jan, gai e yak dum na re. Rai timung, dai myit masin hpang gara ten hta shi ka jang, dai nlung na pru wa ai hka, myit pyaw let ngai mu lu na, ngu ga nga ai ten hta, anhte hka htung ni hpe ga kaw na htu hka npun pru ai. Shinggyim myi hte anhte mai byin ai i? Timung Karai Kasang shabyin ai gaw, zaibru sawng kaw e, lungrawk kaw na, dawhkrawng hte ahkawk dat ai ten hta, Karai Kasang a mying ningsang hta hka hpaw jaw ai hpe shi dum nga ai tawng. Shinggyim myi hku na myi n mu mada rai timung, shinggyim myit hku na timung, n dang myit ai rai timung, Karai Kasang na mauhpa gaw shi zawn myi n mu wa hpe, dai nlung kaw na hka hpaw jaw ai Karai Kasang a chyeju. Dai kaw sha shi hkring ai, no. Shi sat lagaw lahkam da, mungkan kaw sha ngai hkawm nga nngai n re ai. Jahtum hta, lahkring anhte hkawn ai ten hta, dai hpe atsawm sha hkawn na. Ngai si yang, nye myit masin gaw, htora de pyen lung wa yang, Yesu lam htum hkra woi la sai, prat tup ngai mahkawn na hkrang. Hkrak hkrak ai wa law, kalang lang anhte le dinghta mungkan ga ntsa kaw e Yesu a na chyeju hpe hkawn shakawn na matu pa anhte lagawn ai ni lawm ga lo. Tim Fanny J. Crosby tsun ai gaw, lani mi na nhtoi hta Yesu ngai hpe woi la sai, shi ngai a lam htum hkra woi la, prat tup ngai mahkawn na hkrang rai sai law, da law. IKBC ni e, 2024 ning nga na July shata 21 ngu ai nhtoi ladaw du hkra na, anhte hkawm sa lu ai Karai Kasang a chyeju gade kaba ai. Ya hte shi bat kru a shi nga gai tsang kaw i, nye wa di Trump. Ya ngai dai ni necktie da sang ahkyeng pat da re lu, bawjawp ma htet da, "Make America great again," nga i zaw me long tsun ai hku na chawk gaw n re la, "Make America great again." Tsi jau ya ni tsun ai gaw, a quarter of inches da, it means about 5 millimeter rai nga. Ndai na gaw, kase da gaw, kachyi byi hang n gyeng gaw, da daw shi na bawnu sha ra gaw, hpyak di ya sa gaw, na gaw, taw byi law, anhte, "Make America fail again," gunwi bai byin ai, shwe chyum nga ga. Prat ladaw ngu hta e, kaning san ai mung mai byin wa ai ngu ai mabyin hpe shi madun nga. Dai hpe shi sakse hkam jang ai i, ngai Karai Kasang a chyeju hta bai hkrung ai re ai majaw, ndai Amerika mungdan hpe heng ai mungdan langai mi bai, hkrak ai mungdan langai bai byin hkra ngai shakut na, dai chyu tsun hkawm nga lu. Dai ni nang ngai anhte a na prat hkrun lam mung, ya sara Maw San Awng nang kaw lak wa re na, ye ga shaga taw nga tim, nye prat ladaw, Karai Kasang ndat da kade mi sha re kun pa n chye, rai timung, dai hta e anhte hkawm sa nga ga ai ten hta, anhte a na sat lagaw lahtawt ai lahkam ni hpe manu shadan let hkawm sa na matu lam masum hpe ga saw let hpungdim na re ai. Langai gaw, nang ngai anhte kanang na sa ai re ngu hpe myit dum lu mu ga, chyeju prat hkrun lam gaw Karai Kasang kaw na sha re ngu hpe anhte myit dum ga. London kaw du ai ten hta Westminster Abbey hpe mu ai i, lai sai 20 ning jan hta ngai kalang du da, 2003 ning hta i, 21 ning hta ngai dai kaw kalang du ai. Ngai hpe woi hkawm ai gaw, manang wa e da, nang kaw e, Karai Kasang hpe ndang kalang ai na tsun lai wa nna, jahtum gaw shi hpe e, nang kaw bai makoi da, Charles Darwin ngu ai wa na lup mung nga ai. Hkyik hkam ai ni hpe dai kaw lup da ai rai gaw, i, Charles Darwin na prat kaw gaw, shi gaw ndai evolution theory hpe shapraw, masha gaw woi kaw nna singke hpyit sin a majaw byin wa re ngu na sa. Tim shi makam hpe n ginlut kaw wa rai lu ai, Charles Darwin. Theory hku na shi myit shapraw rai nga i. Dai zawn re ahkying aten, dai ya dai ni na mungkan gaw pra aten hta, mungkan ga na pra lam gaw, by accident shing n rai, by naturally re ai ngu na kamsham ni gai nga, masha ni gara hku kam yang mung kam u ga. Dai anhte bungli n re ai. Tim nang ngai anhte a na chyoi pra ai makam lam hta gaw, anhte nlang hte gaw Karai Kasang e hpan da ai majaw byin ai re. Dai majaw anhte wunpawng ni, Hkristan ni hkap la hpan wa ningsang, chye wa ningchyang, ninggawn ta wa, sumsing lamu na Karai Kasang. Dai rai. Anhte hpe hpan ai wa, anhte hpe hpan ai wa rai majaw, anhte a lam magup hpe chye, anhte hpe lam magup hpe chye wa rai majaw, lam magup hpe dang di lu wa rai. Dai hta anhte kamsham ai. I, manang ni kaning hku kam yang mung kam u ga, na makam, nye makam, n ginlut na matu gai na ahkyak. Shakawn kungdawn sara wa dai hpe shi atsawm chye ai rai majaw, shi kaning nga ta nga yang, kaning rai nme law, nye a nhkyun ni nang lajang da nna, nye a nu a kan hta e ngai hpe shachyaw ni ai. Dinghta mungkan ga ntsa na, shi a na hpyit ti mu, the existence. Ndai hpe shi myit wa ten hta, ngai ndai dinghta hta chyai la bai pra n re. Yehowa Karai Kasang a na yaw shatawng shada lam hta, nye nu a hkridung kaw nye a nhkyun, nhkyun ngu gaw, sate ma rai nga i, chau kak ngai ami wan ai, chau kak gaw hpan sen maw mu daw hpaya hpyit ai. Dai majaw, ngai pra ai ngu gaw, Karai Kasang a na yaw shatawng shada lam, Karai Kasang e me npawt hkridun shatai dat ya nna, ngai pra lu ai re majaw, ngai gaw Karai Kasang a myit ra lam hta ngai hkawm sa na, Karai Kasang a makawp maga lam hpe hkam la na, Karai Kasang a lam woi lam hpe hkam la na, Karai Kasang a jaw ai chyeju hta nye prat hpe galu kaba hkra galaw na, ngai hta lit nga ai, ngu ai hpe shi myit la nga lu ai. Dai majaw, anhte langai hkrai na singawm sa lam hta, ngai hpe hpan ai wa nga, ngai hpe hpan ai wa gaw, ngai hpe madu ai wa rai, ngai hpe hpan ai wa a na myit ra lam hta e ngai hkawm sa na matu, rai ra nga ga ai. Dai a marang e, 119 lang na shakawn kungdawn laika hta du ai ten hta, shi lagaw hpe shi sadi wa. Karai Kasang a myit ra lam gaw, gara kaw hpaw hpyan ta, shi a mungga hta hpaw hpyan. Dai majaw, mungga lam hta e hkawm sa ngu gaw, nye a na lagaw a pyengdin hte hkrun lam a nhtoi rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, dai lam hta e anhte a na makam hpe shaja na matu, dai ni na ahkying aten hta Karai sadi na lahkawng, chyeju prat hkrun lam ngu gaw, Karai Kasang a na mahkyen hta re ai. Karai Kasang a mahkyen hta re ai. 139 lang na shakawn kungdawn hta e, daw kaji sisini kaw na hti yang, Karai Wa e, nye a lam nang myit mang ai hku gade hpu nga a hka, nlang hte gaw gade law nga a hka, dai hte hpe hti yu yang, zaibru hta n-ga law ma ai. Ngai yup hprang wa yang, nang ngai hte rau rai, naw rai nga nngai. Karai Kasang hpan ai lam na hta chyeju singawm sa lam hpe lu ai ram, Karai Kasang a na myit ra lam hta shi hkawm sa mayu wa. Karai Kasang a myit ra lam ngu na, Yese a kasha ngu ai shara hta, ngai kasha kaja tai na matu, nang ngai hpe gara hku yaw shatawng shada da ta? Dinghku de wa ahkying aten hta, dinghku kawa kaja langai a na yaw shatawng shada lam hta ngai hpe da ai, dai yaw shatawng shada lam hta ngai hkawm sa lu. Nu na ni ya nang dung nga, dinghku kanu chyai la bai lu ai ahkaw ahkang n re lu, Karai Kasang e jaw ai ahkaw ahkang, Karai Kasang na yaw shatawng shada lam. He is looking for God's plan in his life. Shi a na prat hkrun lam hta, Karai Kasang a na yaw shatawng shada lam hpa baw rai nga ta, ngu hpe, shi sawk wa ai. Dai ni na mungkan gaw, ndai nye a prat e, ngai dawdan ai lahku rai ra ai. Ndai nye a hkumhkrang e, ngai dawdan ai lahku rai ra ai. Nye a prat, ngai kam ai hku ngai di na, dai rai nga. Brang lang mungkan hta e, brang lang shinggyim myit masa hpe shachyaw wa ai ten hta e, guidance n nga mu. Amsterdam kaw du ai ten hta myit n pyaw i, tawng ya mi na ten hta grai na makam shaja wa ai mungdan langai mi re. Anhte Jinghpaw mung hta daw mi ram sha kaba re, anhte Jinghpaw mung gaw square mile 34000 ram nga, Netherlands mungdan gaw 16000 ram sha nga, mungdan kaji langai sha re. Rai tim, tsawm htap hkyik hkam ai hte na manu ga kring mading re ai makam hpe gaw sharawt. Ya dai ni masha grai kayau wa na i, hau ni byin wa tang, ka, Buda yang kaw na pru wa hte, chyi jahkraw bat ngu gaw, shara shagu baw hte sin ai i, anhte n apak ai ni na matu gaw, ka shinggyim ahkaw ahkang re ai, ngai kam ai hku galaw nang gaw, shara mung n gawn mat sai gaw i, ta shanhte ahkaw ahkang gaw re ai wa, anhte n lu ai ni a ahkaw ahkang gaw kanang du mat ai rai mung n chye ai lu. Mungkan gaw dai rai nga, nang kam ai hku, ngai kam ai hku, na brang lang mungkan hta rai yang gaw, anhte gara hku di na? Hpan da hkrum ai ni, anhte shinggyim ahkaw ahkang hpe anhte yu wa ai ten hta, anhte hpe hpan ai wa a na yaw shadawn shada lam hte ahkaw ahkang lam hpe anhte myit shalawm ai rai yang gaw, dai ni na mungkan gaw hta e, anhte pra ai ten hta e, dingdung de na nbung yu wa yang, dingda de gale mat na re ai. Sinpraw nbung ahpawt jang, anhte sinna de yawng mat na sha re ai. Sinna nbung ahpawt wa ten hta sinpraw de yawng mat de prat hkrun lam, shadawn shada lam n nga hta n mai nga. Ya nang shakawn kungdawn sara wa shi tsun ai, nye a asak hkawm sa lam hta, nang shadawn shada lam hta ngai pra lu ai re ai. Tsawra ai nu wa ni, dai prat hkrun lam hpe anhte matut na shangang na matu grai na ahkyak ai re ai. Jahtum hta e, nang ngai anhte a na chyeju prat hkrun lam gaw, jahkring jahkra na matu sha n re ai, moi de kalang tsun sai, htani htana na matu re ai. Ya la hkring anhte hkawn na mahkawn gaw, Fanny J. Crosby na ngai kai ra i, dai gaw htani htana hte seng ai rai nga. Ngai si yang nye myit hpyen htaw de pyen na re ai. Michelangelo dai sha tsun ai shi, shani shanang na nye a lagaw lahkam gaw ngai n mai kashawt ai, ngai n mai lam dam ai ngu hpe shi chye ai majaw, shi a na htani htana de seng ai, dai hkye hkrang la ai lam hpe shi sadi let shi hkawm sa mayu taw nga re ai. Shakawn kungdawn sara wa, kaja wa dai hte seng ai langai hpe 39 lang na shakawn kungdawn hta shi kaja tsun ai gaw, shi a na asak hkawm sa lam, kaja wa nsin gaw ngai hpe ka-up da nna, nhtoi gaw nye a grup yin e shana tai u ga, nga nna ngai tsun nga yang, nsin mung na a man e ninghtoi zawn rai mat nna, dai shana gaw shani zawn htoi mat na ra ai. Nsin gaw nhtoi hte na a man e maren rai nga na ra ai. Chyeju hte mai kaja lam hta e shi hkawm sa mayu nga ai ahkying aten hta e, shi a na asak hkawm sa lam hpe, Karai Kasang hta shi hkawm sa nga hta, nsin mungkan kaw na shi lawt na ninghtoi htoi ai mungdan langai hpe shi yaw shadawn shada ai. Kaji hkum li kaw bai wa tsun ai aten hta e, yawn mai ai lam de ngai hkan taw gaw yu yu u, ngu mayu gaw, Karai Kasang a na myit ra lam hpe, shadawn shada lam hpe shi shinggan kau da nna, yawn mai ai hte hkrap ngu hkrap ngu ai hte shoi chyum shoi rang de ngarai de seng ai lam de shi hkawm sa wa rai yang, shi hpe naw yu la e, shi hpe mawai la e. Htani htana grin nga ai lam de ngai hpe woi wa e law, nga ga. Kaba ba yaw shadawn shada lam i prat da na matu, shi atsawm chye lu ai lam gaw, Karai Kasang ngai hpe dinghta kaw jahkring jahkra sa pya sara shangun ai hte, pra ai ten hta shi yaw shadawn shada lam nga, dai shi yaw shadawn shada lam hta ngai hpe chyeju hte mai kaja lam de shasup, lani mi na nhtoi hta e, dai htani htana grin ai shara de shi hpe woi wa e law, shi a na myit makun ai lam. Dai rai majaw, 23 lang na shakawn kungdawn shi asan sha ka, kaja wa ngai ahkrung nga ai nhtoi nlang hte hta, kaja hte chyeju ngai kaw hkan nang nga nna, Yehowa a nta hta ngai prat dingnawng nga nga lu na ring ngai law. IKBC ni e, chyeju hta anhte pra nga ga ai. Shani shanang na anhte a na sit htawt nga ai lahkam shagu hta e, Karai Kasang a na chyeju hpring nga na matu gaw, dinghta mungkan ga ntsa ngai pra lu gaw, Yehowa majaw re ai. Yaw shadawn shada lam hta e ngai pra nga lam hta Karai Kasang shasup ai chyeju wunli lu la nna, nga law laman hta Yehowa a na ninghtoi wundan hpe shadawng na matu ngai gara hku shadawng na re ta? Dai hta grau nna, anhte a na prat hkrun lam dinghta e jahkring jahkra hkawm ai ni n rai ga ai. Htani htana prat hkrun lam hta hkawm nga ga ai ngu hpe myit dum let, anhte lu nga ai chyeju prat hkrun lam hpe manu shadan ai hte rai nna, Karai Kasang shadawn shada lam hta lani mi na nhtoi hta e sumsing hta, Karai Wa mai kaja dik ai law, ngu nna, anhte jawm shakawn kungdawn lu na matu gaw, dai chyeju prat hkrun lam hpe manu shadan let matut na hkawm sa ga law.